गोपाल दा भी गजब का ही वीडियो बनाए यार। वाह यार, गाँव भी अच्छा हुई गया यार। हाँ यार, अच्छा है गाँव तो इना साल यार। राजू। हाँ। थने एक बात ध्यान दी? कजा कईं यार? जैसी जैसी ठंड पड़ी री। हाँ यार, ठंड तो बहुत तेज हुई री यार अब। वैसी वैसी गर्मी भी बहुत कम हुई री यार। यार, इनसे तो म्हारे भी मिलनो, गोपाल दादा से तो यार। अरे, जितेंद्र दा और हरिओम दा गी था मिलबे इनसे। उनसे पूछूंगा यार, कां को गांव है, कां का जिला में रे। अरे, जितेंद्र दा वई बैठा वई। इनसे पूछो यार, कां का गांव रे। अरे गोपाल दा। अरे गोपाल दा दिख रियो मैं? अरे राजू सेठ और गोपाल दा का वीडियो देख देख के घड़ी घड़ी उनको नाम हिडे म्हारा मुंडा से यार। तमार से ओर मैं या पूछबा आयो तो, वई रे कां का गांव में, म्हारे मिलनो है उनसे यार। अरे कां का गोपाल दा यार, वई काला पीपल रे जो? अरे वई काला पीपल वाला नी, वई जो वीडियो बनाए, इंदौर इंदौर रे वई। अरे इंदौर साइड कां का गोपाल दा रे यार? लेके मेरी काली काली कार डार्लिंग, आऊं तेरे घर के मैं बाहर डार्लिंग। वां चली मत जाजे उकी गली में, नी तो उको बाप मान्यो जान्यो पेलवान है। जितेंद्र दा, कई होगो यार? अरे कई नी, कई नी यार, वई गोपाल दा, वई तो घणी दूर रे यार। घणी दूर रे? फिर भी तम तो या बताओ, कितनी दूर रे अपना सुजालपुर से वई? उनको यहाँ से सुजालपुर से 200-250 किलोमीटर दूर है। धार जिला में रतवा गांव है उनको। 200-250 किलोमीटर पड़े सुजालपुर से। अन सीहोर से? अब सीहोर से बताऊं? सीहोर से 220 किलोमीटर पड़े। अच्छा, सीहोर से 220 किलोमीटर। अन देवास से कितो पड़े? अब देवास से? तू या बता, थार जानो कां से? थारे सुजालपुर से जानो, सीहोर से जानो, देवास से जानो? अरे मैं जेसे पूछ रियो थो, म्हारा दोस्त है सीहोर में और देवास में, तो वई भी पूछ रिया था म्हारे से कितो कितो पड़े, जेसे पूछ रियो। तो असी के नी दादा, मैं समझो फोकट में दिमाग खा रियो है। और क्यों रे, तम जाओगा काय से रे? हाँ यार, गाड़ी तो नी है यार। कई देख रियो तू गाड़ी खेरे? जितेंद्र दा, तम गाड़ी दे दो यार, हम तीन ही एक दिन में घूम आएंगा यार। गाड़ी? अरे गाड़ी दादा बहुत काम मांग रियो है। यो MSI ला रियो, अरे ब्रेक भी नी आ रिया, अने बूढ़ी गाड़ी यार। बूढ़ी गाड़ी? यार जितेंद्र दा, हम तो ले जाएंगे धीरे धीरे यार, हम तो काम आम रहेगो तो काम भी करवा लांगा, हमें ले जान दो नी। अरे नी नी नी, ओके क्लच प्लेट भी गई दादा, या सबर नी है। अरे निखिल भैया आगा, उनसे गाड़ी मांगू मैं यार। अरे यो कां से आगो यार, एक ही गाड़ी नी ले जाए यार। अरे अजय भाई, मैं दिलाऊं गाड़ी तेरा। मैं बात करूं, रुक जा। हाँ यार, दिवा दो यार उनकी गाड़ी। अरे यहाँ, थारे से एक बात करनी है, आ। अरे यो गाड़ी मांग रियो है यार, एके गाड़ी मत दे दीजे। यो सुजालपुर से धार जिलो कां है, 200-250 किलोमीटर दूर। एक दिन म्हारी गाड़ी पे सीहोर ले गो थो, असी ठोकी अने भोपाल नाका पे, जेकी आज भी पेशी कर रियो हूँ। अरे नी यार जितेंद्र दा। मैं थारे ये बताने साइड से लायो थो, तू ओके गाड़ी आड़ी मत दीजे यार। अच्छी री यार जितेंद्र दा, तमने बता दी यार, मैं भी नी दूँ अब गाड़ी आड़ी। लगे कर दी जितेंद्र दा ने गाड़ी की जुगाड़ यार। यार अजय भाई। हाँ। निखिल की गाड़ी तो निखिल को सालो लिगो यार उज्जैन यार। अरे यार, देखूं जद गांव में कई का की गाड़ी की जुगाड़ लगे तो यार। कट्यो पाप। निखिल भाई, आजकल लोगों ने उंगली पकड़ते पकड़ते पोंचो पकड़े यार। देखो जमानो निखिल भाई, लोगों ने रास्तो बताओ और गाड़ी भी दो। केबा की तो असी आ री म्हारे, पर वो तो लोगों खुद समझ जाएगा। क्या अजय भाई गोपाल दा, राजू सेठ से मिल पाएंगे उनके गांव जाकर? अगला पार्ट जरूर देखें, जल्द आने वाला है। तब तक आप वीडियो को लाइक और हमारे चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें।